पिन्‍जी पापीला लागिरी। कलवारी गङरी फेप्‍सीनम सिपिन्‍जी पापीला लागिरी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नाछानारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नाछानारी। प्रशंसा तागै येशू ह्राङदा, दयामायाला लागिरी। फेबा खाँची दोःसी सोदासी, छार जुनी पिन्‍बाला लागिरी। प्रशंसा तागै येशू ह्राङदा, दयामायाला लागिरी। फेबा खाँची दोःसी सोदासी, छार जुनी पिन्‍बाला लागिरी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नाछानारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नाछानारी। तुझे से बोला येशू ह्राङदा, दयामायाला लागिरी। तुझे से बोला येशू ह्राङदा, दयामायाला लागिरी। कलवारी गङरी फेप्‍सीनम सिपिन्‍जी पापीला लागिरी। कलवारी गङरी फेप्‍सीनम सिपिन्‍जी पापीला लागिरी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नाछानारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नाछानारी। जय जय तागै येशू ह्राङदा, दयामायाला लागिरी। पवित्र ह्राङला आत्मासे मोलम ङन्‍दा पिन्‍बारी। जय तागै येशू ह्राङदा, दयामायाला लागिरी। पवित्र ह्राङला आत्मासे मोलम ङन्‍दा पिन्‍बारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नाछानारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नाछानारी। तुझे से बोला येशू ह्राङदा, दयामायाला लागिरी। तुझे से बोला येशू ह्राङदा, दयामायाला लागिरी। कलवारी गङरी फेप्‍सीनम सिपिन्‍जी पापीला लागिरी। कलवारी गङरी फेप्‍सीनम सिपिन्‍जी पापीला लागिरी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नाछानारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नाछानारी। गिकसेमा गिकदा मायालाई येशूला ल्‍हुइदै म्राङ्नालाई। गिकसेमा गिकदा मायालाई येशूला ल्‍हुइदै म्राङ्नालाई। जम्‍मासे येशूदा विश्‍वास लइ, शैतानी शासन म्रेःनालाई। जम्‍मासे येशूदा विश्‍वास लइ, शैतानी शासन म्रेःनालाई। य्‍हाङलान नामसा य्‍हुलुसारी, ज्‍योज्‍यो आले जम्‍मान ढिक्‍दासी। य्‍हाङलान नामसा य्‍हुलुसारी, ज्‍योज्‍यो आले जम्‍मान ढिक्‍दासी। येशूला महिमा लतोःला, येशूला य्‍हुल्‍सा बातोःला। प्रेरणालाई, जम्मा शिशुदा विश्वासलाई, शैतानी शासन प्रेरणालाई। तनगे यङसे घ्रेन दोनो आश, जमा यङ ताला स्वर्गरी बस। तनगे यङसे घ्रेन दोनो आश, जमा यङ ताला स्वर्गरी बस। स्वर्गदूतन ढिगदासी, येशूला लाला जय जयकार। स्वर्गदूतन ढिगदासी, येशूला लाला जय जयकार। ढिगसे माइगदा मायालाई, येशूला ल्‍हुइदै म्राङ्नालाई। गिकसेमा गिकदा मायालाई, येशूला ल्‍हुइदै म्राङ्नालाई, जम्‍मासे येशूदा विश्‍वासलाई, शैतानी शासन प्रेरणालाई, जम्‍मासे येशूदा विश्‍वासलाई, शैतानी शासन प्रेरणालाई, येशूला महिमा लतोःला। येशूला य्‍हुल्‍सा बातोःला। येशूला महिमा लतोःला। येशूला य्‍हुल्‍सा बातोःला। स्वर्गदूतन ढिगदासी येशूला लाला जय जयकार। स्वर्गदूतन ढिगदासी येशूला लाला जय जयकार। चेन चुदुइरी य्‍हाङला परमेश्‍वरदा जय जयकार लइ। य्‍हाङला सेमला आत्मा, य्‍हाङला सिङगरे प्रभुसे, य्‍हाङला प्रभुसे, य्‍हाङला चुङ्बा परमेश्‍वरदा य्‍हाङसे मोइतो लइ। हालेलुया। हालेलुया। प्रभु ह्राङदा धन्यवाद, धन्यवाद, थुजेछे मुला येशू ह्राङदा, थुजेछे मुला येशू ह्राङदा, थुजेछे मुला, थुजेछे, लागि धन्यवाद, धन्यवाद, माया लागि धन्यवाद, लागि धन्यवाद, प्रभु ह्राङदा ल्‍हानान, ल्‍हानान, ल्‍हानान धन्यवाद। थुजेछे मुला, येशू ह्राङदा थुजेछे मुला, महिमा, महिमा। ओ येशू ह्राङदा महिमा तगै, येशू ह्राङदा महिमा। महिमा, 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 महिमा। स्वर्गदेन जम्‍बुलिङ स्‍हेङ्बा परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला। ह्राङ परमेश्‍वरसे ङन्‍दा ल्‍हानान ल्‍हानान घ्रेन माया, घ्रेन दया, घ्रेन अनुग्रह लस्‍युजी। आबा, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला। तिनी प्रभु ङन्‍से, ओ प्रभु, सेसी आसेना ङन्‍से व्‍हाइगदे गोसी ह्राङला छान्‍दा ती मुला। प्रभु, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान महिमा, प्रशंसा, जय जयकार तगै। चु जम्‍बुलिङरी ङन्‍दा खालैसे वास्‍ता आलबा धुइरी माया लजी। जम्‍मानसे ख्‍लाबा धुइरी ह्राङसे ङन्‍दा ह्रो लजी। प्रभु, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान धन्‍यवाद थुजेछे मुला। चु जम्‍बुलिङरी ह्राङ चिक्‍खेन हिन्‍ना ङन्‍दा वास्‍ता लबा, फिक्री लबा, ङन्‍दा ओ मोलाम पिन्‍बा परमेश्‍वर, शान्‍ति पिन्‍बा परमेश्‍वर, आनन्‍द दोन्‍बा परमेश्‍वर, ह्राङला दया, ह्राङला माया, ह्राङला अनुग्रह, प्रभु ह्राङ परमेश्‍वर ङन्‍दा थान्‍स्‍युजी। आबा, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला। चु धुइला लागि धन्‍यवाद, चु घडीला लागि धन्‍यवाद मुला। ओ प्रभु, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान महिमा, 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 महिमा। ओ प्रभु, ह्राङदा धन्‍यवाद, धन्‍यवाद, धन्‍यवाद मुला। जम्‍मान सेमहेन्‍से, जम्‍मान प्राण, आत्मा, ल्‍हुइहेन्‍से ह्राङला छान्‍दा जय जयकार लला। ओ येशू ह्राङदा महिमा, महिमा, महिमा। येशू ह्राङदा महिमा। महिमा, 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 महिमा। महिमा, महिमा, महिमा। ओ, शाना, शाना। प्रभु ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला। चु धुइला लागि धन्‍यवाद, चु घडीला लागि धन्‍यवाद। प्रभु, ज्‍यबा धुइ पिन्‍बा लागि धन्‍यवाद। ङन्‍से सेसी आसेना व्‍हाइगदेग्‍याम ह्राङला छान्‍दा ती मुला। ह्राङला छान प्रशंसा फुल मुला। प्रभु, ह्राङ परमेश्‍वरसे ङन्‍ना सेमहेन्‍से फुल्‍बा धन्‍यवादला भेटी ह्राङसे ग्रहण लस्‍युगो। प्रभु, चु जम्‍बुलिङरी ह्राङ फेप्‍खसी ह्राङसे कुनै पनि बलिदानदा किन आस्‍युनी। ओ प्रभु, म्‍हिला सेमहेन्‍से पिन्‍बा धन्‍यवादला भेटीदा ह्राङ ताङ्स्‍युजी। आबा, ह्राङदा ल्‍हानान थुजेछे मुला। ह्राङला झाझामेगदे जति जना ङनी पोप तसी ह्राङ येशूला छान्‍दा ती मुला। प्रभु, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान महिमा तगै, प्रशंसा तगै, जय जयकार तगै। अरे प्रभु, ङन्‍ना सेमहेन्‍से फुल्‍बा चु धन्‍यवादला भेटीदा ह्राङ किन्‍स्‍युबा लागिरी ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला। आबा, ह्राङदा ल्‍हानान थुजेछे मुला। दारेम चु धुइरी प्रभु, ह्राङ परमेश्‍वरला, ओ प्रभु, वचन सान्‍बारी निबान मुला। ह्राङला, ओ प्रभु, झा वक्तासे जुन वचन भसी फेप्‍खबान मुला, थे झाला स्यालरी ह्राङ तस्‍युगो, अनि सान्‍स्‍युबा प्रत्येकला जीवनरी ह्राङला आत्मासे गे लस्‍युगो, ह्राङला वचनसे गे लस्‍युगो, प्रत्येकला सेमरी, प्रत्येकला, ओ प्रभु, ल्‍हुइरी ह्राङ परमेश्‍वरला पवित्र आत्मा ह्रो लस्‍युगो, ह्राङला शान्ति, ह्राङला आनन्द ङन्‍दा। आबा, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला। तिनीला चु धुइ ह्राङ परमेश्‍वर ङन्‍दा ह्रो लस्‍युजी। ङनी जस्तो हाबा मुला थेनोन सेम अन्‍सार ह्राङला महिमा, ह्राङला जय जयकार ङन्‍ना फुल मुला। ङनी जस्तो मुला प्रभु, ङन्‍ना सेमहेन्‍से फुल्‍बा चु धन्‍यवादला भेटीरी ह्राङसे ग्रहण लस्‍युजी भिसी ङन्‍दा पूरान था मुला। ङनी ताङ्‍बा मुला। आबा, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला। ङन्‍ना सेमहेन्‍से फुल जिन्‍बा धन्‍यवादला भेटी ह्राङसे किन्‍स्‍युबा लागिरी ङन्‍ना सेमहेन्‍सेन ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे फुल्‍बान प्रभु, दारेम चु वचनला धुइ ह्राङला झादा ह्राङ परमेश्‍वरला आत्‍मा ह्रो लस्‍युगो, प्रत्येकला जीवनरी ह्राङ तस्‍युगो। धन्‍यवाद फुल्‍बान चु जम्‍मान प्रशंसा, आराधना, जय जयकार ह्राङ प्रभुला छ्‌यारी च्‍योल्‍बान चु वचनला धुइ ह्राङला छ्‌यारी च्‍योल्‍सी ह्रो रिला, प्रभु येशू ख्रीष्‍टला छानरी। आमेन। ताला ह्राङनी बेनदा तिनीला चु गेताङरी स्वागत मुला, दोसिनन डेन मुला। अनि दारेम य्‍हाङला छोन्‍बो परमेश्‍वरदा य्‍हाङसे आराधना फुल्‍जी जिन मुला। अनि चु धुइरी य्‍हाङ परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन सान्‍बा लागिरी य्‍हाङ तयार तै जिन मुला। चु धुइरी य्‍हाङला अमेरिकाग्‍याम वक्ता आस्‍याङसे परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन भसी फेप्‍खै जिन मुला। आस्‍याङदा चु धुइरी य्‍हाङसे स्वागत लइ। बेनन जय मसीह, थुजेछे। जय मसीह, थुजेछे। तिनी इन्टरनेटसे ग्‍याम आपिन्ना, तर तिनी प्रभुसे सहारा लजी, य्‍हाङला प्रार्थना गोमसिनम सहारा तजी। अनि ङाइ मी भोइस मेलले छायादा पिथालो मामा छायादा फेरि खोल्‍लाई च्‍याबा मी धन्‍न खजी। र मेनन ङाला सेमहेन्‍से डान बल मुला, मान बल मुला, पन्‍ना दुगु बहिनी ङी सदन व्‍हाइ गो मुला, झामे कोला तसै पनि कति जना सोर ठीक्न लसिनम। सरन जाना लसिनम। अनि ह्राङला पास्टर आबा कोन कति जना व्‍हाइ गोसिनम, अब जर्मन। अनि अब जर्मन ङा चु गोन चाहिँ ङा खाइमै नै ज्यात पराखम। अनि य्‍हाङला बुद्ध पास्टर आपा पनि म्राङ्बान मुला। थुजेछे, ङाला सेमहेन्‍से। अगुवाईमा सुरुकला हिन्‍बा चिमु, चुरी ङाइ गोबान मुला। अनि य्‍हाङला मदन, य्‍हाङला आपा पास्टर ने सुरुकला। अनि लोप्पान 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 ङा पनि चुरी दोखजी, य्‍हाङला छेउरी चाहिँ ङा दोखबान मुला। अनि तर ङाला शरीर चाहिँ अमेरिकारी तसै पनि ङाला सेम चाहिँ य्‍हाङथेन दोखबान मुला। अनि क्यानाडाला माथेबा पनि म्राङ्जी, जय मसीह। अनि ङाइ मी माथेबासे लावाइ तिनी ङाला मिता नेसी ग्यादा पिनी बिम्बा। ङाला के हस्पन तजी वा आपा बिमला मासी। ए बाबारे जम्मान ओरङ तजी बिसमी।